Eh, Dori, tabe si lao kain arim re? Eh, kombi nahu re ngupa pa. Ngoa ba dou nahu re, Klose kaun ngupa ta ake. Toho ra lao ndaina, ake lao lao dou mone wa'u ka. Babau si ba lampana, sura ain lao londo ihan, pani dahu kaimu. Ti loam hori ondo sarambe'e ni. Ariku sanggini aka ka. Kau japu bahagia arim kani. Mbui pudi kawara, samena narawi. Kacampo nggahi ra eli, ndai ma ulu, rima ri sare. Ira, ngau jalan pala ba mone. Kaingge-ingge weki. Ngena nggomi ya. Nahu di menguasaimu. Laina da kau ba nahu bahagia re. Pala aina lampa ncala labo mone si. Mposo deka na de bune pra laona. Eh, Dori. Bau ou kaina? Kombi cou si ma bade. Kombi na ne'e ke ku nggomi ni. Nuntu si ne'e ke na nahu rento ira pala ba dahuna kalosa pa andou re. Andou re wara si gengsi rauna. Bune wa'ur ganteng ja edam nahu. Nahu ma lao raka coba wa'u, kidi ta ake nggomi re. Eh, Lina, bau si oke ma la Dori nggomi re? Wara haba ke. Na tantu ja si haba wa'am re. Ti si tantu nahu ku lao ngupa ariku, da wara di rawi nuntu lao nggomi, pa wara haba ma caru ja, au ra? Eh, ari nggomi ka wunga ne'e angina, ne'e angi kaina pado tolo ka re, ti si imbim wati pani aka nahu. Alae. Mama mata lao. De na'e nawa kue. Bau na'e ka nawamu? Ti ringam nggahi andou siwe aka ndende? Ari nahu ma lampa lao dou mone. Ando sana adeku nahu na lampa si labo mone ari nahu ka. Ma'alum mposo deka na ede ku ma bahaya. Cou di ma uruna? Na uru pa ba ndaina. Tala nggomi ke, Klose. De tala au? Ari nahu ka to'i pu, mbuip sakolana. Pai nggori sakola tiwara bunena. Ma disa nggomi di andou mone ka? Eh, au si dahu kai ba nahu? Ba edam to'i nahu ake? Aina nuntum andou aka ka, kone nggomi re kaledim nahu di dana ma tera ke. Mai batu nahu ma ne'e si eda buktina, na kacek nahu ma dahu di sama manusia. Lampa ra. Mai ra ma eda buktina. Iyo, lampa ra. Ba edana to'i nahu, ambina ne'ena anggap enteng kandede, nahu ke dou ma dese rau ka boe honcu ba nahu, aina eda ma to'iku. Kapori ncau ku nahu ke, Klose, aina eda ma to'i ndakeku. Pareman be ma da iu rima nahu? Sara'a pareman de wara iun rima nahu. Alae, de be kura Klose. De dahu andou oi loki poda ampo de sesama manusia. Bune be na eda si setan andou na rai, na rai sampori tari'ina ambina. Hai, de oi loki Klose cina e. Ti loa di wa'a di kota na'e nggomi Klose, oi loki. Ari e, nahu ke ti loaku nggahi ne'eku di nggomi re. Au ne'e nahu ke, dei pu ne'e nahu temba rau ka. Na'e pu cinta nahu dunia ke, ari e. Irae, aina gombal ita re. De, ti imbim ari ro? Ti imbi kue. Inae. Babau? Wara sa'e mada. Be si? Ando wara dou. Ndai dua akep ke. Be si sa'e nggomi re? Ando wara eda ke ndai dua pa wa'u. Oe, saudara. Alae. Ma kacek pati kalo nahu ke? Ake sa'e nggomi re? Iyo, nahu sa'ena. Nggomi pala ma wa'a rero ari nahu sandake ra ai re. Tipu iu romo ma ngaha dei nahu. Alae. Oe, ndadi mone aina oi loki nggomi re. Lampa dula nggomi re. Sakola kataho ampo ne'e angi. Bade ja ne'e angi ake, honggo tipu woko tahon deni, labo ko kanin baju ma ronda, labo hurina bune sawa ma ne'e ganti kulit re. Ka bade weki ne'e angi. Wati pra hemba makalai nahu ke. Ba hemba rero nggomi. Hemba nggomi sama labo hemba sahe ra jara. De andou au si ake. Ampo de nggahi mone cinta nahu na'e pu dunia ari e, wa'ura lo'o weki nggomi. Eh, pala nahu deri ma made lalo.